Hei toh wa iwa jia ha Mukroh ha ka 22 tarik uni u bnai. Neiliang u warta da yoh wa i klam wa uwi wa ya ka ri Maruti 800, u Pi Pale, u wa lai luti na i thaw wa chah ka dong ka truck wa beh ki pulit Assam deilang wa ki forest guard. Hei wa da batip wa heipor 1 waje steng i step synñiaw, da em ki pulit kiwa da yang ya ki ha luti heipor wa wan kit kba ki ar churi atam chirup wa ar ngut kiwi tawan. Nei teng da ong da khang da lok ki ya ka dwar ka ri, tangwa ki pulit da kyrtem ki ya ka ri wa da tympiah ki ya ka yit da ki tadong suloi, wa da sai ki ya ar ngut na ka ri, hei wa da chah dat ki tangwa o mara yow ya ni da yoh wa u yut da ka ri na ini thaw, wa da lai re u cha khlo. Hei step mana tip ki paidbah wa em kiwa chah rah ha ki pulit ka Assam, da mih ki paidbah na chnong wa da wa palait ya kiwa chah rah, hei tæ wa jia i chah siat ki paidbah khlem maham. Hawa ya klam wa ki pulit ka Meghalaya da khana kiwa ha i step wa jia ini, ki pulit ka Assam da siat ki palat 40 sen cha ki paidbah. Tangwa da chem ki pulit 36 tylli ki snop namo ki casing kuli kiwa phær ko phær wa pynyoh wa da pyn em kam na ki suloi SLR, 9mm pistol, ki INSAS wa kiwi kiwi. Ha ini i jia na jrong ki ynru ngut kiwa da chah siat yap, da em le ar ngut kiwa mynsaw kuli, hei wa uwi da toh na jan khmat, wa uwi na ngap, wa kini toh u Shaini Nartiang wa 48 snem na Mukroh, wa u Ilia Samayang wa 36 snem na Mukroh hi, wa kini pan a da kit nangkong ya ki cha Jowai Civil Hospital Yalong, wa hadien da rah ya ki cha NEIGRIHMS. Katkam wa jia nei step heini. Na pyndap. Pyndap le. Tæ bit tæ. Por chu chi steng. Lai tu ka ri phrang ha, phrang tu ka ri ha. Tæ bit tæ i lai la den. Tæ bit tæ da poi tu, da block tu ka ri ka wi tu, tu. Da i ri ya ni, tæ bit tæ da. Tæ ni da lok ka ri, chi lok ka ri. Mane tæ da poi, poi ki tertem ki ka ri ka kar ka yit, ka sait hadi men na pia, ka sait la phrang le, sngu ki da ka dong siloi. Tæ man na pia ka ni ka yin, sait hadi men, wai lok ki, sai ki tæ ki bru. Wa ku ba MC, ar suriatang. Tæ, kata ka ri hei wan em ka kata. Hatu hadan ka ri tu. Hatu thaw wa pia yit tu. Tæ kita ki pulit toh ki ong ki, kine wan kita ki pulit ka tympiah wa ye. Kini yong Hamren. Sugi forest ke. Ki forest. Wan wi wa dip si wi wa pi op arsit wi. Tahu. Pi op. Em hei ni u tau. Ha? U tau saheb ki em hei ni. Ha, em. Da yot ki. Dep i yot i bru yot ki. Tengah la dong biang sedin, yom lai thaw, bok gelis tu. Kaman? Ang i po hini ni. Em bok ni thang. Po hini da. Kyrtam i dep kyrtam ke dwar ke ye, le ta piak gis ke yit. Ita da sai wait kim tu. Ita da teng na jina nga yoh sna pek li yut da.